Kâwi. Kîwêtotamahk kipîkiskwêwininaw kâ-wî-ohpinamahk ôma, kâ-kakwê-maskawisîhtâyahk, kâ-nôhtê-kiskinohamawâyahkok kitoskâyiminawak ta-nêhiyawêcik kwayask. Ôta ôma Sîpihtakanêp ita kâ-atoskêyahk, mêkwâc ôma, tâyiskôc ê-âyimihoyahk. Ê-âyimahk, âsay êkwa tânitahtwâskiy ê-pê-atoskâtamân. Ê-âyimahk piko osâm ôta ôma kâ-kî-kiskinohamâkosicik mihcêt, ômatowihk kiskinohamâtowikamikohk kitayisiyinîminawak. Kêkâc ê-kî-nipahtâcik ayamihêwiyiniwak, ayamihêwiskwêwak kipîkiskwêwininaw, osâm ohci ê-kî-kaskimikoyahkok âtiht ta-nêpêwakêyimoyahk, ta-nêpêwisiyahk ta-nêhiyawêyahk, ta-nêpêwisiyahk askîhkânihk ta-ohcîyahk, ta-ohtohtêyahk. Nânitaw 40, 50 askiy nâway nikiskisin ayisiyiniwak mâna ê-kî-nêpêwakêyimocik môniyânâhk kâ-ayâcik, ê-kî-nêpêwakêyimocik ta-wîhtahkik tânitê ê-ohtohtêcik, wâwîs cî askîhkânihk ta-wîhtahkik. Iyâyaw mâna ita kâ-kî-otinahkik masinahikana, êkota ê-kî-itwêcik êkota ê-ohcîcik. Tâyiskôc ê-kî-nêpêwisiyahk, nêpêwakêyimoyahk nêhiyâwiyahk, ê-kî-tapahtêyimoyahk wâwîyak, ê-kî-tapahtêyimikawiyahk ê-awâsisîwiyahk. Ê-kî-kiskinohamâkoyahkok ayamihêwiskwêwak, tâyiskôc êkâ kiyânaw mitoni pakaski-ayisiyinîwiyahk. Âstam ê-kî-itakimikoyahkok wâpiskiwiyâsak. Kêyâpic anohc ôma êkosi ê-pimi-ispayik. Mâka êkwa tahk-âyiwâk ayisiyiniwak tahk-âyiwâk kâ-ati-pasikôcik, ê-ati-sôhkikâpawicik nêhiyânâhk nêhiyawak. Mâka kêkâc ê-mêstohtêcik onêhiyawêwak, onêhiyaw-pîkiskwêwak, onêhiyaw-kiskêyihtamwak. Mâka ôtê Kihci-môhkomânâhk êsa kî-itohtêw nistês, Clayton Chief isiyîhkâsow, askîhkânihk Miscikâwayisihk ohci. Êkotê ê-kî-itohtêt êsa, pêyak êkotê kisêyiniwa ê-kî-nitawi-nakiskawât, asinîwaciwiyiniwa. Ê-kî-kiskiwêhikêt êwako ana kisêyinîs, kêtahtawê êkwa ê-wî-pasikôt mistâpêw, mistâpêw tâyiskôc, mistâpêw awa kîkway ê-wî-kwêskinahk. Mâka namôya ana kêhcinâ mistâpêw. Kîkway ana kâ-itahk ani êsa kisêyiniw ana: kêtahtawê ôma iyiniwak ôki nêhiyawak, iyiniwak ôma kiyânaw ôma kâ-isi-pîkiskwêyahk, ê-mihcêtiyahk ôta ôma ministikohk kahkiyaw, ê-mihcêtiyahk. Ê-mâwaci-mihcêtiyahk kiyânaw iyiniwak, kahkiyaw nanâtohkôskân ôma kâ-isi-nêhiyawêyahk. Kiyânaw ôma iyiniwak ôma ê-mâwaci-mihcêtiyahk. Êwako anima ê-kiskiwêhahk ana kisêyinîs. Kêtahtawê ôma ê-wî-pasikômakahk kâwi kipîkiskwêwininaw. Kâwi ê-wî-kîwêtotahkik ayisiyiniwak ôma kipîkiskwêwininaw, osâm ê-mamâhtâwahk, ê-sôhkahk. Tahk-âyiwâk ôma ê-wî-ati-nisitawinahkik ayisiyiniwak, ê-wî-sôhkêpayik ôma kipîkiskwêwininaw. Tahk-âyiwâk ê-wî-ati-pîkiskwêcik, tahk-âyiwâk mihcêt ê-wî-ati-otinahkik, kâwi ta-otinikêcik. Kêtahtawê kahkiyaw iyiniwak, osâm piko kêkâc kahkiyaw nêhiyawêtwâwi, êkota êkwa kâ-wî-kwêskipayik askiy, ê-itwêt êsa ana kisêyiniw. Wiyawâw ê-wî-paminahkik iyiniw-ayisiyiniwak, kiyânaw, kitayisiyinîminawak, tâpwêwin ê-wî-ayâcik ôta askîhk. Wiyawâw ê-wî-misi-okimâwapicik êkwa, mêskoc ê-wî-kwêskipayik. Êkota ta-sôhkêpayin, êkota ê-wî-âpisisinômakahk kipîkiskwêwininaw, kitiyinîwiwininaw, kâ-isi-ayisiyinîwiyahk kiyânaw. Êkosi ê-kî-isi-kiskiwêhikêt êsa ana kisêyiniw êkotê. Nisihkâc ôma kâwi êkota ê-nitawi-takohtêyahk, ê-pimi-isi-kiskinohamâwasoyahk, ê-pimi-isi-wîhtamawâyahkok. Tahtwâw kâ-isistâwinihkêhk ahpô nânitaw mîkiwâhp awa kâ-cimatâhk, tahk-âyiwâk ôma ayisiyiniw ê-ati-nisitawinahk êwakoni ê-sôhkakihtêki, ê-sôhkêpayiki. Mîna tahk-âyiwâk ê-ati-mamihtêyimot iyiniw, êkotowihk ê-kaskihtât ta-ati-pîhtokwêt, ê-nitawi-natâmototahk êkotowa mîkiwâhpa nanâtohk: pâkwêsimowikamik, pihêwisimowikamik, pîcicîwikamikwa, wâsakâmêsimowikamikwa, misatimosimowikamikwa, mâhtâhitowin, kahkiyaw êkotowa, matotisân, pokwîtowa kahkiyaw kâ-ayâyahk, ê-ati-wâpahtahk iyiniw ê-sôhki-tâpwêmakahki, ê-sôhkêpayiki. Mâka êkota ê-kikastêk kipîkiskwêwininaw, kâ-isi-nêhiyaw-pîkiskwêyahk, ê-kâkîsimoyahk, ê-nitotamawâyahk Kôhtâwînaw kîkway, ê-nitohtâkowisiyahk. Êwako ohci kâ-kî-kostahk mâna wâpiskiwiyâs. Mîna iskwêwak ôki, nêhiyawiskwêwak, ê-mamâhtâwisicik, ê-sôhkaniyik wîstawâw opîkiskwêwiniwâw. Êwakoni ohci êtikwê mâka kâ-kostât êkotowa iskwêwa, osâm tâpwêwin ê-ayâcik. Wiyawâw pimâtisiwin ê-pîhtikwatâcik ôta askîhk. Wiyawâw ê-kihcihtwâwisicik, ê-kihci-miyikocik ôma Mâmawi-ôhtâwîmâwa, tâpwêwin ê-ayâcik. Wiyawâw kâ-ohpikihâcik awâsisa, wiyawâw pimâtisiwin kâ-paminahkik, wiyawâw wiyasiwêwin kahkiyaw kâ-paminahkik. Wiyawâw kâ-wiyasiwâtahkik kîkway. Êwako ohci kâ-kostihcik. Ahpô êwako ohci êtikwê mâka ê-kostât, êtikwê ôma. Ahpô êtikwê kita-tâpwêmakan kêtahtawê ôtê nîkânihk, âhkamêyimoyahko, êkâya pakicîyahko, kiskinohamâwasoyahko kwayask, kâwi ka-sôhkêpayin kipîkiskwêwininaw, mîna nêhiyâwiwin kahkiyaw ka-tâpwêmakan. Êkosi piko pitamâ nika-kî-isi-wîhtamâtinâwâw. Kêtahtawê mîna kîhtwâm kotak âcimowinis. Wî-pê-pîkiskwêhikawiyâni âsay mîna kîhtwâm, kotak kîkway nika-mâmiskôtên mâka kâ-nôhtêpayiyahk ôma kipîkiskwêwininaw. Êwako anima. Êkosi pitamâ. Hay-hay.